Luges. Ulau ni, ulau gis, dio yo, jo bi gis. Awok yo meriang. Uku atau cam. Dio ba gara-gara nu kute. Amen ku namen ba ko lok kemerjo ku, ha, coa ku magea ko nak terminal ba. Canggen uku ba, kunei Padang Kemiling magea ko moi terminal Panorama o. Keke perjalanan ku, biak uak ne, nengge angkot uku, kebiak lok temau ko nak Panorama ba, ba. Kebiak lok mulung ko, ko lok pebo ba, ijai ku mbin ko. Jo care pekeran. Pebo nu ba kebiak dau ne ko ba. Uku yo sebab sapo. Gara-gara min ban nu. Namen ko coa penderitaan ku ba min ban nu? Namen ko coa? Keliak jo, keliak jo. Tas ku do ba, do si ba. Tas ku ba do si, coa gen ban luyen. Ha. Karno lok mulung ko ijai magea ko moi terminal. Tudung au yo ku ba. Cuman au yo ku ba. Lok belek ba, ba. Cuman au yo. Temau ko min ban nu, kemada kardus si min ban nu. Coa si kardus, do kardus, do kardus, tapi kebiak dau. Dio ban nu ba, dio ban nu. Dio ban nu. Dio ban nu kulo. Dio ade kulo laptop. Laptop yo bi lok min kulo. Woi. Padahal kulo kedau. Au yo ku ba. Na, keliak ba, keliak dio. Ha. Keke penderitaan ku ba lalam nak terminal. Ha? Amen coa ku meker ko yo lok kebiak lok mulung ko ne, coa ku magea ko terminal ba. Peker ba, peker men lok pebo. Sikso coa tuen. Uku coa sapo ko, puyang ku ba. Jo puyang sapo ko, puyang ku ba. Lah keliak uku tu gilo, nu ku nak dalen dio. Keke keliban nak terminal nak Panorama dio. Ha, kebilai panes lebat. Uku au yo keadaan, uku coa, ulau ku pening, uku ulau ku gis. Ko coa kulo de peker. Lebat nak travel ba, lok tun okos dio. Coa si mbae ne dio ya. Ha, lok si okos, coa ko melei okos-okos ba. Ko yo yo kebiak lok kemerjo ku, jano ko yo, jano kisiak. Amen ko pebo dau yo, jibeak ko melei tun mbin. Ko ngirim ka pos, jano ngirim ka JNE, jano ko ngirim Express, ya, jano gen o. Ha. Sapei kulo ku nak dasei. Nanyi ne. Sapei ban ku, jibeak ko cuak de biang, jibeak ko melei sepenuh ne. Sudo tun min ban, ba bersyukur ba ko. Ha? Min tun ban selamat, ba bersyukur ba ko. Ha? Kik nak lok melei mau mak nu. Oi, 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 ba ko. Ai mo dewe mau mak ku de ya. Ap nonton mo cigai ku melei penan nu ya. Ko ba, ha, amen ko melei tambahan okos, ade ku ne jo ku keno melei bayar okos nak travel o. Oi, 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 uku coa sikso. Ba uku lok belek, ba, ba, lok baes. Au yo. Uku bi baes ba, nak kira uku bi bis tiup nien, au yo, au yo, au yo, au yo. Ha, kacamata bi nukua nak pasar minggau ke telah bilai tak o. Ha, keliak dio. 10 ribau ku mukua ba, mpakso ku mukua kacamata 10 ribau. Lok kebiak lok baes nak terminal, meker ko yo kan. Coa ku nam baes gara-gara kardus nu kute, gara ban nu kute. Coa ku nam baes gara-gara nu. Ha. Na, temau ko nak dol ba. Temau ko nak makar ba. Cuman biasi nulun nukua. Cuman muk biasi, coa de luyen. Ha? Muk biasi ya. Uku nui ku cagias. Biayo namen ku catai biayo yo. Bi putang ngen ye rupo ne, te si bi nemu. Amen ku namen ye bua bi putang ngen ba. Coa ku mu patut nui ku gias. Gara-gara muk biayo nawa mapan. Au yo de ba. Untuk putang ngen. Te si bi nemu. Koi ai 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 ko. Kebiak kisi ye na ka patut ko melan hukum yen buan. Coa lok keno kuas. Mirip tu mang travel ko yo. Oh ya. Ambek. Kau, kamu kau dengar?